လၢခပ်ပယါဘၢၣ် သုးခီစဲၣ် မၤန့ၢ်စီၤမၢဂၤအလၢခဲ ထံၣ်ခၣ်ဘၢၣ် ဖီၣ်စူဝဲ စထၢၣ်နါဒဲး စဒိးစခး ကဲးဆၢထၢၣ် ခပ်ပယါ ဖုသးစ့ၣ်အဂၤ 6 ခွါယီၤ ဘၣ်ဟီၣ်ဝံၣ်အီၤစ့ၢ်ကီး ဂဲၤဆၢအၣ်ဆၢနၢ်အတီၢ် စမါဃုာ်ဃၢၤစခရၣ် ကုလသမဂ္ဂ ဘၣ်စဲးပဆါစလီၤဘၣ်ဃီသး စမါဃိၣ်လၢရိၣ် UNOCHA ဘိးဘၣ်တံာ်ယာ်ထၢၣ် 2023 နံၣ် လါဒံၣ်စဲဘၢၣ် 12 သၢ အိၣ် အ့ရှၢပစိဖိတ်လၢဝဲ ဘၣ်စဲးပဆါစလီၤဘၣ်ဃီသး အတီၢ်အဖျီ လၢရံၣ်ဖီၣ်ဖၢၣ် ဘိးဘၣ်တံာ်ယာ်ထၢၣ်ဝဲနီၣ်လီၤ. သုးခီစဲၣ် မၤန့ၢ်ထံၣ်ခၣ် 3 နံၣ်အထီၣ်ယီၤ ထံၣ်ခၣ်ဆှါစဝံသနၣ် သၢပိကပိအီၣ်ဝဲ ဆှါစဝံ 18.6 ခွါယီၤ ပဆါစလီၤဘၣ်ဃီသး စမါစၢလူဝဲအတီၢ် လၢရံၣ်ဖီၣ်ဖၢၣ် ကွဲးထၢၣ်ဝဲနီၣ်လီၤ. စဲးဖၢၣ် ဖုသး 6 ခွါယီၤ ဘၣ်စဲးဖၢၣ်ထၢၣ် အဝဲသ့ၣ်အဂ့ၢ်လၢဖး တီၣ်လိာ်ဘၣ်လ့လဲအ့ဒဲး စးအီၣ်စးအီၣ်ချဲ ဘၣ်ထံးဖံးထံးလၢဖး ဘၣ်ထိး ဆၢအၣ်စးအီၣ်လၢလီၢ်ဃံဘၣ်ဒဲး ဂဲၤဆၢအၣ်ဆၢနၢ်နီၣ်လီၤ. အီၣ်သၢလၢအသးလၢအီတလံ Asian News Express မၤလၢနီၣ်ဘိ ဖုသးစ့ၣ် 6 ခွါအပၢ် ဆှါစဝံသနၣ် 18.6 ခွါအဂၤ လိာ်စၢမွဲ ပဆါစလီၤဘၣ်ဃီသး စမါစၢလၢဖးယီၤ အီၣ်သၢလၢအသးလၢအီတလံ Asian News Express မၤလၢနီၣ်ဘိ ဖုသးစ့ၣ် 6 ခွါအပၢ် ဆှါစဝံသနၣ် 18.6 ခွါအဂၤ လိာ်စၢမွဲ ပဆါစလီၤဘၣ်ဃီသး စမါစၢလၢဖးနီၣ် ဂဲၤဆၢထၢၣ်နၢ်လၢ 2021 နံၣ် သုးမၤန့ၢ်ထံၣ်ခၣ်အထီၣ်အိၣ် 19 စၢၣ်လၢစၢၣ်ဒဲးအဂၤ ဘိးဘၣ်တံာ်ယာ်ထၢၣ်နီၣ်လီၤ. လၢထံၣ်ခၣ်ဘၢၣ် စဒိးခးကဲးမွဲလၢဝဲကဝီၤမွဲ ဆၣ်စူခၣ်ဒီး တံဒ့ၣ်ဝ့ဒီၣ်ဖၢၣ် စဖ့တ့စၢၣ် စဖါဘ့ၣ်ဆၣ်ထၣ် ဖုသးစ့ၣ်အဂၤ ကန့ၢ်ဘၣ်ဂဲၤဆၢအၣ် ဆၢအၣ်စးအီၣ်လၢဖးဒဲး သ့ၣ်ဃုာ်လၢဖးယီၤ အဝဲသ့ၣ်ကမူၣ်မၤအသိး အၣ်ဃုာ်လၢန့ၢ်ဘၣ်နီၣ်အဂၤ မိၢ်ဆၣ်လရာ်လီၤဝဲအသိး ပတံာ်ယာ်ဘၣ်နီၣ်လီၤ. မၤန့ၢ်စီၤမၢဂၤအလၢခဲ မွဲဆၣ်စူခၣ်ဒီးယီၤ ဆၢအၣ်စးအီၣ်ဂဲၤလၢဆှါလၢကဘၣ် ဖုသးစ့ၣ်သ့ၣ်အဂၤ ဘၣ်စ့ၣ်အံၤ လ့ဘၣ်ဘၣ်သ့ၣ်ဃုာ် စဖ့ၣ်စမါလၢဖး အီၣ်ပထိၣ်စၢၣ်အတီၢ် ဖုသးစ့ၣ်သ့ၣ်မွဲ ဆၢအၣ်စးအီၣ်ချဲအဂၤ စလၢစၢၣ် ဘၣ်တၢ်ခိၣ်ယူၣ်ဝဲနီၣ်အဂၤ အဝဲစဲးလီၤဒၣ်နီၣ်လီၤ. လံခံထၢၣ်ပဝဲသၢဖုသုးအဖုဒဲး သုးခီစဲၣ်အကျါ ကဲးစဒိးစခါမွဲ သဲးစူခၣ်ဒီးလံခံ သ့ၣ်နံၣ်ဝ့ဒီၣ်ဖၢၣ် အဖှီၣ်အသၣ်ဂၤ မိၢ်ဆၣ်လရာ်မွဲ ဘၣ်ဒါဆၢတတိတနၢ်ဖုနီၣ် အဝဲသ့ၣ်တတိတနၢ်လၢ်ဖၢၣ်နီၣ်မွဲ ဖုသးစ့ၣ်သ့ၣ် ဂဲၤဆၢအၣ်အဂၤ န့ၢ်လၢၢ်ဃ့အ့နီၣ်အဂၤ လီၤစူၤလၢ RFA အီၤအဂၤ ပတံာ်ယာ်ဘၣ်နီၣ်လီၤ. ဖုသးစ့ၣ်လၢဖးယီၤ နၢ်လၢကဘၢယူၣ်အလူၢ်နီၣ်မွဲ တၢ်မဲာ်တၢ်ဖျဲးဆၢတၢ် အဝဲသ့ၣ်ဘၣ်ထဲး တၢ်ဆၢအီၣ်စးအီၣ်ချဲဒၣ်နီၣ်အဂၤ အဝဲလီၤဒၣ်နီၣ်လီၤ. လၢသဲးစူခၣ်ဒီးလံခံအီၤ မၤစၢၤပတတိတနၢ်ဖုလရာ်နီၣ်ဘိ အလၢၢ်ဃ့စီၤအီၤ စဒိးခးကဲးဆၢအတီၢ် ဖုသးစ့ၣ်လၢဖးယီၤ အနီၣ်အစိၤစိၤအီၤ ဘၣ်ထိၣ်ဘၣ်ဆၣ်နီၣ်အဂၤ အဝဲလီၤနီၣ်လီၤ. စလၢစၢၣ်အသိး အသးလၢဃ့ဘၣ်ဖုသးစ့ၣ်လၢဖးနီၣ် မၤစီၣ်စိကီၢ်စၢၣ်ဂီၤ ဖီၣ်စူဝဲအဖုအဂီၢ်သံ ကူၣ်မၤဘၣ်လၢဂံၢ်အဂၤ ယမိၢ်လီၤအက့ၢ်အယၤဘၣ်ဝဲနီၣ်လီၤ. မွဲဖုသးစ့ၣ်ကဂၤ ဂဲၤဆၢအၣ်ဆၢနၢ်နီၣ် ကဲးထၢၣ်ပဆါအဃိအခါ ဘၣ်ထဲးတၢ်ဒဲးခဲဂၤအါအါနီၣ်အဂၤ မွဲစလၢဖးယီၤ ဘၣ်မၤပျၢၤလူၤဝဲနီၣ်အဂၤ တကိးသ့ၣ်ဃုာ် စကိးဘၣ်ကိးသံၣ်ခိၣ်ရဲၣ် ရန်ကုန် Medical နီၣ်ဂီၢ် မူဒါအီၣ် ဒီးတၢ်လွံၢ်ဝ့ၤလီၤဝဲနီၣ်လီၤ. လါဒံၣ်စ့ဘၢၣ် 18 သၢအိၣ် UNOCHA ဘိးဘၣ်တံာ်ယာ်ဝဲ 2024 နံၣ်အဂၤ ခပ်ပယါထံၣ်ခၣ် ဘၣ်စဲးပဆါ စလီၤဘၣ်ဃီသး စလူၤလၢဖးမွဲ မၤစၢၤဂဲၤ စထံၣ်လၢဒီလၢဘၢနီၣ်မွဲ ခပ်ပယါထံၣ်ခၣ်အဂၤ 2024 နံၣ်အဖၢၣ် ဆှါစဝံသနၣ် 5.3 ခွါအဂၤ ဆၢအၣ်စးအီၣ် ထံ အဒီ အဒါ ကယူးထွဲဆၢအီၣ်စးအီၣ်ချဲဒဲး ကယူးထွဲမၤစၢၤစလၢဖး ဃိဒီးမၤထါဝ့ၤဂီၤယိဂီၤ လိာ်စၢၣ် အမဲရကၣ်ဒီလၣ် 994 ခွါနီၣ် ဘိးဘၣ်တံာ်ယာ်ထါဝ့ၤနီၣ်အဂၤ ပတံာ်ယာ်ဘၣ်နီၣ်လီၤ.